Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миянлы позяс гижны юалӧмъяс Телеграм пыр да Контактын. Апрельын 30 во тырис республикаса термино-орфографическӧй комиссиялы, и талун миян студияын та йылысь сёрнитам филологияса доктор Евгений Александрович Цыпановкӧд да филологияса кандидат Рассыхаев Алексейкӧд. Видза оланныд. Бур лун. Бур лун. Нимкодь аддзыны тіянӧс миян студияын, бара на зэв интереснӧй сёрни сёрнитам, думайта. Медводз, гашкӧ, сы йылысь, кор да мый могысь вӧлі тайӧ республикаса термино-орфографическӧй комиссияыс лӧсьӧдӧма. Евгений Александрович. Да, вот ме тайӧ зэв бура тайӧс юрын кута, сы понда мый медводдза лунсяньыс вот тайӧ ме комиссияас тшӧтш пыри, уджалі. Позьӧ шуны, ставыс тайӧ вӧлі энтузиазм подув вылын. Но кыдз тӧда, казьтыштам, мый 1992-ӧд воын вӧлі вынсьӧдӧма Медвылыс Сӧветӧн каналан кывъяс йылысь оланпас, коді тӧда, закон, да? Вот. А сэсся коймӧд, локтан вонас нин, 93-ӧд вонас лои коланлун, вӧлі коланлун, и кутісны миян йӧзсикас делаяс кузя министерствоас, сэки вӧлі, лӧсьӧдны вот тайӧ комиссиясысь подувсӧ. И вот сэки менӧ корліс Путырева Галина Васильевна, сэки вӧлі министраліс. И корис меным вот лӧсьӧдны вот татшӧм вот подув пуктассӧ, положениеяссӧ. Мый, кутшӧм тайӧ комиссия, кутшӧм могъяс, кыдзи кутас уджавны, кодъясӧс сэтчӧ буретш пыртны колӧ, сідз водзӧ, сідз водзӧ. Сэсся ме сійӧс дасьтылі, сеті, сэки вӧлі министрнас, министерствоас уджалӧ вежысьнас Конюхов Алексей Кимович, сійӧ ачыс филолог, и Галина Васильевна филолог. Вот, и та вӧсна уджыс вӧлі мунӧ ӧдйӧ, и найӧ видлалісны, мый сюрӧ вежисны, мый сюрӧ чинтісны. Ну и вот татшӧм, кыдз шуасны, подув пуктас кабалаяснас, документъяснас, сэсся 94-ӧд воын сійӧ жӧ Медвылыс Сӧвет аслас шуӧмӧн вот тайӧс вынсьӧдіс тайӧ комиссиясӧ. И тшӧтш и вынсьӧдіс и йӧзӧс, кодъяс сэтчӧ пырӧны. И медводдзаяс лыдас кодъяс вӧлісны? Но колӧ сійӧ, колӧ шуны, мый зэв вына вӧлі сэки комиссияяс. Сы понда мый сэки вӧліны ловъяӧсь, зэв зіля уджалісны уна нималана йӧз. Но медводз колӧ шуны, мый традиция серти вот сэки веськӧдлысьнас вӧлі пуктӧны кутшӧмкӧ мортӧс Медвылыс Сӧветысь. Но сійӧ вӧлі сэтшӧм формальнӧй. Некытчӧ ныр сійӧ эз сюйны, эз волывлы сэки. Сэки вӧлі миян бура тӧдса Коми Республикаын Торлопов Владимир Александрович. Вот. А веськӧдлысьяснас и уджалісны куим морт, шуам, Безносикова Люция Михайловна, Цыпанов Евгений Александрович, да секретарь вӧлі Павликов Ростислав Александрович. Вот, Удораысь сійӧ морт вӧлі. Ну, а мукӧд пырлісны сэтчӧ нималана йӧз, шуам, сійӧ гижысьяс Тимин, Владимир Тимин, Геннадий Юшков, Георгий Торлопов, татӧн вот гижӧма, редакторъяс Геннадий Беляев, Иван Белых, кывтуялысьяс Бараксанов Геннадий Григорьевич, Ляшев Владимир Александрович, Манова Надежда Дмитриевна. Ну, зэв вына, да? Вына, зэв вына комиссияыс. Быдлаысь, быд колана веськӧдлысь учреждениеясысь вӧлі босьтӧмаӧсь или пыртӧмаӧсь сэтчӧ. И ставыс вӧлі согласны уджавны. А кыдзи сэки вот муніс уджыс, шуам, ті быд лун вӧлі чукӧртчанныд, али кыдзи вот сэки сымында колӧ вӧлі вуджӧдны? Некутшӧм документ, шуам, сідзи вуджӧдӧм эз вӧв, должностьяс, да, министерство нимъяс, ставсӧ тайӧс вӧлі колӧ вӧчны термино-орфографическӧй комиссиялы, да? Но сэки колӧ шуны, мый, дерт, быд лун татчӧ некод эз кут волыны, сы понда, некодлы жӧ нинӧм эз мунтывны. Но кыдзкӧ вот тӧлысьнас, гашкӧ, кыкысь, мукӧддыръяс даже весиг да куимысь чукӧртчылісны и видлалісны, сэки жӧ вӧлі и буретш тайӧ Медвылыс Сӧветыс тшӧтш дасьтӧ быд кутшӧмсюрӧ кабалаяс, документъяс комиӧдӧ аслас уджас. И тшӧтш вӧлі вӧзйӧны мыйкӧ вуджӧдны. Но дерт, ми вӧлі чукӧртам Люция Михайловна Безносиковакӧд вӧзйӧмъяс, кыдзи эськӧ коми кывлысь паськӧдны сійӧс йӧрышсӧ. Ну вот, шуам, уна норасьӧны, мый вывті уна роч кыв бергӧлӧ, вот, коми кывйыс быттьӧкӧ косьмӧ, но вот сідзи вот сэтшӧм вӧлі сёрнияс. Ну и куим нырвизь кузя вӧлі миян уджыс пуна. Медводз сійӧ чукӧртны и вӧзйыны сэтшӧм на канму веськӧдлӧмкӧд да политикакӧд йитчӧм терминъяс. Вот, шуам, сійӧ жӧ оланподув, шуам, оланпас, канму и мукӧдъяс. Мӧд нырвизьыс вӧлі сійӧ, зэв ёна колӧ вӧлі пыртны велӧдан уджӧ сэтшӧм на кывтуялан терминология. И медым велӧдысьяс эмӧсь кокнида сёрнитны коми кыв йылысь, литература йылысь ас кывйӧн, колана кывъясӧн. И коймӧдыс вӧлі сійӧ, быдсяма кывсӧ вӧлі пыртӧны. Так и культура, и, но, ставсӧ вӧлі, кодъяс вӧзйӧны. А вӧзйысьыс вӧлі вель уна. Сэки вот ме и гӧгӧрвоа, мый пырисны, значит, медводдза туйвизяс канмуыд, да, кодъяс унаӧнлы вӧлі оз кажитчы, сэсся кывтуялан и кыв йылысь терминъяс: эма кыв, када кывъясыд, да? Да, ми локтім гимназияӧ, нинӧм ог гӧгӧрвоӧй, миянлы Раиса Ивановна Вагнер шуӧ: када кыв, эма кыв, мед вӧлі абу ставсӧ тайӧс гудралӧма, мед вӧлі тӧдӧмныд. И коймӧдыс, значит, кутшӧм кывъяс? Быдсяма кывъяс. И культуракӧд йитчӧм, и, ну, шуам, сійӧ жӧ миян тані, да, сиктад нэмӧм. Мыйкӧ кутшӧмӧс. Йиди, айсберг. Вот татӧн тоже вот миян сэки вӧлі уна йӧз, кодъяс вӧлі вайӧны миянлы и асьныс вӧзйӧны. Вот, шуам, Елфимов Сергей, зэв уна вӧзйыліс. Ӧні сійӧ уджалӧ вичкоын, кутшӧмкӧ вичкоын. То есть йӧзыс вӧлі асьныс локтӧны и асьныс тіян уджӧ быттьӧкӧ пырӧдчӧны. Вӧзйӧны, вӧзйӧны, да? Пырӧдчыны, кӧть оз пырӧдчыны, а вӧзйӧны. Вот и татшӧм йӧзыс, мыйкӧ кутшӧмӧс, тшӧтш ӧнӧдз тӧдам, ӧнӧдз юрын кутам. Но кӧть сэсся татшӧм нырвизьыс и сэсся на дзик ӧні лӧнис. Но буретш 90-ӧд вояс пансигӧн, вот он, джынъяс, сэки вӧлі татшӧм аслыспӧлӧс, зэв аслыспӧлӧс ӧтмунӧм. Йӧзыс кӧсйисны, коми йӧз, кыдзкӧ, мыйкӧ аслассяньыс сӧвмӧдны коми кывсӧ, паськӧдны. Гӧгӧрвоана. И вот колис комын во, Алексейлысь юала, ӧні кодъяс пырӧны, да, кутшӧм профессияяс, тӧдсаяс, и мый ӧні вуджӧдсьӧ. Но ӧні комиссияас тшӧтш пырӧны филолог туялысьяс, университетысь и Коми наука шӧринысь. Сідзжӧ пырӧны журналистъяс, тайӧ и «Юрган» телеканалысь, и «Коми йӧзӧдчан керкаысь», ну и мукӧдыс, кодъяслӧн уджыс кутшӧмакӧ йитчӧма кыввор сӧвмӧдӧмкӧд, озырмӧдӧмкӧд. Вот. Тайӧ и вуджӧдчан бюроысь йӧз, и ёртасян керкаысь, и тшӧтш и национальнӧй политика министерствоысь войтыр. Быдӧнӧс, гашкӧ, нимнас ог кутӧй шуны, да, сійӧ 20 мортӧс сійӧ лыддьӧдлан да и кадыд помасяс миян эфирыслӧн. 20 морт, да? 20 морт. 20 ӧні гӧгӧр морт, да. Ага. Неуна ещӧ юасьышта, кыдзи мунӧ вот ӧні уджыс, шуам, олан подув, тайӧ миян конституция, да, тайӧ вуджӧдӧма зэв ыджыд удж. Министерство да ведомство нимъяс тшӧтш лои вуджӧдӧма зэв лӧсьыда, када кыв, эма кывъясыд вуджӧдӧма, ӧні мый вуджӧдсьӧ? Ӧні кӧ тадзи позьӧ шуны, эм быдлунся удж, тайӧ вуджӧдчан удж, локтӧ уна сикас ведомствоысь корӧмъяс, вуджӧдӧны налысь нимъяс. Вот, шуам, выль восьтӧны кутшӧмкӧ овмӧс, корпорация, агентство, министерство, вежласьӧны налӧн век нимъясыс. И колӧ стӧча сійӧс комиӧдны. Вот, тайӧ бӧрнас веськалӧ вывескаясӧ. Либӧ локтӧ мукӧд кар-районысь корӧмъяс, медым бура вӧлі вуджӧдӧма улича нимъяссӧ. Улича нимъяс век содӧны, кӧнкӧ выль микрорайонъяс кыпалӧны, уличаяслы колӧ ним пуктыны, та вӧсна шыӧдчӧны тшӧтш. Вот ми кӧсъям рочӧн тадзи шуны, кыдзи лоӧ комиӧн медся бура. Вот, и тані коркӧ ӧти кывйӧ воам, коркӧ ог вой ӧти кывйӧ, да. Ага. Вот, и ми вӧзъям вот сэтшӧм кыв, медым зэв матын вӧлі вежӧртасыслы. И комиссия пытшкӧсас, наверное. Тайӧ вот быдлунся уджыс, да, шуам, но быдлунся, мый воӧ и колӧ вочасӧн сійӧс вӧчны. Вот, а мукӧд дырйиыс эмӧсь сэтшӧм торъя, шуам, удж, вот, шуам, но тайӧ абу дзик ӧні, дзик ӧнія кадсянь, да, олан подув комиӧдлісны. А 11-ӧд воын вӧлі вежсьӧмъяс пыртӧмаӧсь, и комиӧдісны, медым рочӧн и комиӧн Коми Республикаса олан подулыс ӧта-мӧдыслы лӧсялісны. И вӧлі торъя небӧгӧн йӧзӧдӧма. И тані вот термин да кыв комиссияыс вот тайӧ уджсӧ вӧчис. Торъя небӧгӧн йӧзӧдісны. А вот конституцияас кымын, олан подулыс кымын кадӧн вӧлі вуджӧдӧма, таысь да сэтшӧм пшыны монументальнӧй уджыс? Ну, ме кӧ висьтала, мый ӧдйӧ эз артмы, ну, гашкӧ, вочасӧн сійӧс, значит, вуджӧдім. Сы понда мый найӧ зэв ӧдйӧ вежсьӧны, тані быдсяма мыйкӧясыс. Торъя статьяясыс зэв ӧдйӧ вежсьӧны. И комиссияыс весиг тай вуджӧдігӧн эз нин выльпӧв вуджӧдавны, сійӧс нин вот вуджӧдӧма. Ну и сэсся дерт жӧ тані ме вуджӧдім эз сӧмын, эз сӧмын нин кыввор тані вӧлі сьӧкыдлуна, эз сӧмын кыввор. Ну и кыдзи вуджӧдны, кутшӧм кывтэчасъясӧн, кутшӧм сёрникузяясӧн. И ме помнита зэв бура, миян вӧлі Валерий Петрович Марков, тайӧ уджнас ме веськӧдлі быттьӧ. Сэки нин сійӧ вӧлі тайӧ комиссияас веськӧдлысьнас. Эз нин Торлопов. Вот. И вот и вуджӧдам сёрникузя, сёрникузя. Мед вӧлі кокни да и коми ногӧн. Мед гӧгӧрвоана. Гӧгӧрвоана. Да, мед вӧлі коми йӧзыслы лӧсялана синтаксисыс. Вот ме ӧти пример вая да тіянлы, ӧти видлӧг вая да. Вот тані рочнас вӧлі гижӧма. Значит, тадзи, ме тайӧ зэв бура юрын кута. Столицей Республики Коми является город Сыктывкар. Вот. Тайӧс вӧлі вуджӧдӧма сэтшӧм ногӧн, кыдз шуасны, сьӧд вуджӧдӧмас. Мый коми йӧзыс оз лӧсяв некыдзи. Ага. А кыдзи вӧлі вуджӧдӧма? Ну вот тадзи вот. Коми Республикаса юркарӧн лоӧ Сыктывкар. Мый тані лёкыс? А коми мыйла лоӧ, мыйла колӧ. Сійӧ, значит, ӧні абу на юркар, а коркӧ лоас. Ага. А коминас сійӧ тадзи некод оз шу. А кыдзи колӧ коминас? Вот ми вуджӧдім тадзи: Коми Республикаса юркарыс Сыктывкар. Зэв лӧсьыда, пельтӧ оз вунды, кыдзи шуӧны, да? Коми ногӧн вӧлі ми калӧма. Да, и кыдзи мортыд тӧдмасьӧ, да? Рочӧн кӧ, меня зовут, рочӧн жӧ, да. И комияс ӧні, ну, бӧръя кадӧ тшӧтш. Менӧ шуӧны и нимсӧ, да? Тані шуӧны кывйыс оз ков, ме Ӧльӧш. Да. Вот тані оз ков тайӧ эма глагол, глагол. А ме ещӧ тіянлы висьтала, мый нӧшта на ёна сьӧктӧдӧны, шуӧны менам нимӧй. Шуам, Елена, да? Миян ведь тадзисӧ тоже оз сёрнитны. И шуам, тіян вуджӧдчӧм уджас вот тайӧ эм, мед кокньӧдны, да, гӧгӧрвоӧмсӧ вуджӧдӧмыслысь. Тшӧтш, да? Не дословнӧя вот вуджӧдны, а мед гӧгӧрвоана вӧлі коми мортыслы, мый сэтӧн гижӧма, да? Вуджӧдны сэтшӧм ногӧн, медым кутчысьны коми кыв нормаясӧ. И кыв гижан, шуан ногас, гижан ногас, да, и синтаксическӧй конструкцияяс медым вӧлі матын коми сёрнилы, медым коми мортыс лыддьис кыдзи чужан кыв. А эз, Ой, татчӧ гижӧма, да? Кодыр эз гижа, вуджӧдасны сідзи, мый он гӧгӧрво, мый тані гижӧма, кутшӧм тані, да, кутшӧм вежӧртас. Да, и тайӧ стилистикакӧд ставыс йитчӧма нин, кыв стилистикакӧд, вот мый зэв чӧкыда вермам пантасьлыны. Вот сэтшӧм торйыс медым эз вӧв миян терминъясын. Тайӧ жӧ официальнӧй комиссия видзӧдӧ сы бӧрся, медым терминъяс и кыв гижан ногыс вӧлі лӧсялӧ коми кывлы. Вот, и некутшӧм сэн торкалӧмъяс эз вӧв. Миян радейтӧны ведь, шуӧны, рочӧн кӧ, на картине, ой, картина висит на стене, да, рочӧн стен вылын. Да. Ӧшалӧ, ӧшалӧ ну, картина серпас, да. Серпас, да. Оз ӧні татшӧм ногӧн, дерт, коминас оз ков мыйкӧ. Стенмын серпас, да, ӧшалӧ. Джын передачасӧ нин сёрнитімӧй. И воим рекламаӧдз. Реклама. Реклама ӧдйӧ миян помасис, а ми водзӧ сёрнитамӧй интереснӧй сёрни Евгений Александрович Цыпановкӧд, филологияса доктор да кандидат, филологияса кандидат Алексей Рассыхаевкӧд. Сёрнитамӧй нӧшта сы йылысь, мый Алексей висьталінныд, олӧны пӧ споръяс, да, пытшкӧсас. Мый серти коми йӧзыс споруйтӧны? Комиссияс? Да, комиссияс, комиссияс. Комиссияӧ пырысьяс. Да, комиссияӧ пырысьяс, да. Да, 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 но ме найӧс шуа, мися. Комиссияс, коми йӧзыс, мый серти споруйтӧны, мый оз ӧти кывйӧ воны. Ну вот Евгений Александрович, гашкӧ, медводз заводитас, сы понда мый сійӧ медводдза лунъяссяньыс комиссияс. Ну вот ӧтияс лыддьӧны вӧлі, мый бурджык тайӧ вариантыс. Мӧдъяс шуӧны, мый тайӧ. Коймӧдъяс шуӧны, мый миян тадз оз шуны, миян шуӧны тадзи, шуӧ. Вот шуам, сійӧ жӧ олан пас. Мыйкӧсӧ вӧлі вӧзйӧмаӧсь. А олан пассӧ вӧлі вӧзйӧмаӧсь дзик мӧд вежӧртасын. Дзик мӧд вежӧртасын. А артмис сідзи, ловъя сёрниын, мый тайӧ медся бура лӧсялӧ, медым пасйыны закон. Вот татшӧм мыйкӧяс. А олан пасыс мый тогда вӧлі? Мӧд. Дзик мӧд вежӧртас вӧлі. Но ӧні дзик ставӧн нин тӧдам, мый тайӧ закон. Олан пас, тайӧ закон. Но мукӧддырйиыс вот вӧлі мыйкалӧн вензьӧны, мый шуам, вӧлі вӧзйӧма юрпас, быд небӧгын эм торъя юкӧнъяс, да? Сійӧс шуӧны юрпас. Медводдза юрпас, мӧд, коймӧд. Вот. И миян вӧлі вӧзйӧм мыйкалӧн кӧ час, мый юрпассӧ колӧ кыдзи глава книги, сідз водзӧ. А мукӧдъяс шуӧны, мый колӧ просто юр. Сы понда мый, шуам, сійӧ жӧ Георгий Лыткинлӧн и, шуам, Вишер Васьлӧн Библия вуджӧдӧмас гижӧмаӧсь юр. Глава. То есть важ коми кывсӧ быттьӧ тӧдӧ. Рочӧн сійӧ жӧ глава, сійӧ голова. Ага. Вот сійӧ жӧ вӧлі вуджӧдӧны, сійӧ юр. Ну, вот. Но юрыс ведь сійӧ юр, да? Ну, вуджӧднысӧ, веськыда вуджӧдӧмаӧсь, рочысь кыдзи юр. Вот татшӧм вот аслыспӧлӧс торъя вензьӧмъяс эмӧсь, но оз ков шуны, мый тані кытшасны кутшӧмкӧ тышкӧ волам ли мый ли. Просто зэв лӧсьыда кухня сёрнитам. И сэсся локтан ӧти кывйӧ, да? Да, сейчас мый кӧ лӧсялӧ, ӧти кывйӧ кӧ локтам, сійӧс вӧлі йӧзӧдӧны, вот, комиссия дасьтӧны вӧлі татшӧм юӧръяс. Бюллетень. Быд паныдасьлӧм бӧрын или кыдзи? Юӧр гижӧд, а? Быд паныдасьлӧм бӧрын или уна? Уна паныдасьлӧм бӧрын, да. Мый тайӧ чукӧрмас, шуам, и оз быд во вӧлі сійӧ петны. Петаліс нёль татшӧм юӧр гижӧд. Зэв жаль, мый ӧнія кадӧ татшӧм юӧр гижӧдъяссӧ эз кутны йӧзӧдны. И сӧмын найӧн вӧдитчӧны кутшӧмкӧ кабалаясӧн, сійӧ жӧ вуджӧдчан бюросаяс. А уна йӧз оз тӧдны. А тайӧ вӧлі татшӧм юӧр гижӧдъясас паськалӧны и вӧлі унаӧн тӧдмасьӧны тайӧс. Позьӧ ведь комиссиялы, наверное, вӧзйыны тайӧс, да, кытчӧкӧ? Так вӧзйӧм-то вӧзйӧм, но тайӧс коді кутас вӧчны, тайӧ жӧ ыджыд удж. Некодлы кӧ оз мынтыны. Мед чукӧртны ставсӧ и йӧзӧдны, да? Некутшӧм комиссия пырысьлы торйӧн оз мынтыштны. Сэсся 30 восӧ коді кутас. Ставсӧ йӧзӧдны, да? Да, да. Алексейлы юалӧм. Некымынысь нин ми сёрнитігас висьталім, мый эм бюро официального перевода. То есть эм нӧшта ӧти команда, сідз котыр, да, кодъяс тшӧтш быд лун вуджӧдчӧны. Мыйӧн бюроыс торъялӧ орфографическӧй комиссиясьыс? Вуджӧдчан бюроӧ пырӧны йӧз, кодъяслы мынтӧны вуджӧдчӧмысь, сьӧм мынтӧны. Вот, и найӧ вуджӧдӧны ёнджыкасӧ нормативнӧй документъяс, кодъяс воӧны, обязательно найӧс колӧ комиӧдны, да, вот тайӧ найӧ уджсӧ вӧчӧны. Тайӧ, а миян жӧ комиссияслӧн нимыс терминъяс да кыв гижан ног лӧсьӧдан комиссия. Вот. Кыв лӧсьӧдан ног йывсьыс сійӧ, дерт, орфографиякӧд йитчӧмторйыс этшаджык уджыс, да? Ёнджыкасӧ терминъяс лӧсьӧдалӧм. Тайӧ терминъяс бӧрынас и вӧдитчӧны комиссияын, вот тайӧ бюроса уджалысьясыс. Вот. И тані нӧшта колӧ висьтавны, мый вот терминъяс лӧсьӧдігас збыль овлӧны абу ӧти видзӧдласа йӧз паныдасьлӧны, да? Тадзи вуджӧдны либӧ тадзи, но миянлы колӧ бӧрйыны медсясӧ, коді лӧсялӧ унджыкыслы. Вот. И тані, дерт, позьӧ унатор сэтшӧм вайӧдны, вуджӧдны кутшӧмкӧ кывъяс либӧ роч кывйӧн и кольны сійӧс. Мукӧд весиг абу роч кывъяс, а интернациональнӧй, да? Вот. Комиӧдігас вошас оз сылӧн вежӧртасыс. Вот, овлӧ тшӧкыдджыка миян, мый кык коми кыв ӧтувтӧмӧн артмӧ выль вежӧртас, да? Вот, тайӧ уджсӧ тшӧтш нуӧдам. Вот юалӧны сы йылысь, кутшӧм ногӧн уджыс миян тэчсьӧ. Да, да, да. Збыльысь эм, лӧсьӧдлӧны планъяс, быд во вылӧ лӧсьӧдам планъяс. Вӧзйӧны, юасьӧны. Эм абу кодлӧнкӧ вӧзйӧм, да, мый локтан во кутам видлавны. Ме, шуам, аскадӧ вӧзйӧ комиӧдны СССР, Россия, Коми АССР-са наградаяс, орденъяс, медаль нимъяс. Медым найӧ ӧткодя юргисны и сійӧн вермисны вӧдитчыны ставныс. Вот, сы вӧсна мый ми босьтам газетъяс, ну, и ӧні ӧтуввезъяс миян лоас, да. Коді кыдзи кужӧ, сідзи комиӧдӧ, сідзи йӧзӧдӧ. И сэсся бӧрнас чуймалам, мыйла вот миян вот сёрниясын и бӧрнас газетъясын пантасьлӧ. Сійӧс наградитісны Отечественнӧй война медальӧн, да, либӧ сылы сетісны «За заслуги перед Отечеством» и орденыс ещӧ на водзас, абу бӧрас, да. И вот татшӧм торкалӧмъяссӧ быд лун ми аддзам, кытысь сӧмын ог аддзӧй. Сійӧ жӧ праздник нимъяссӧ, вот ставсӧ. Поздравляйта 1 маяӧн, да, вот, мекта тайӧ, ну, кыдзи комиӧн, кыдзи роч сёрни. Вот, а комиссиялӧн могыс вӧзйыны, медым ставсӧ вӧлі комиӧн висьталӧма, да. Позьӧ комментарий сэтысь, что это гаж нимъяс йывсьыд. Вель уна во саян нин официальнӧй вӧлі вуджӧдӧма став Россияса, ну, мый медся тӧдчана гаж нимъяссӧ. Важӧн эм вӧлі, ну, шуам, сійӧ жӧ Рӧштво, шуам. Ыджыд лун, да? Ыджыд лун, да, сэтшӧм вот. Йӧзкостса календарь. Да, а нӧшта уна эм миян и канмукӧд йитчӧм, шуам, Вермӧм лун, Выль во да мый да. И сійӧс ставсӧ вӧлі вуджӧдӧма. И сы понда мый некутшӧм татшӧм юргыд гижӧд эз петав тайӧ мыйкӧ. И журналистъяс весиг оз тӧд тайӧс, и оз вӧдитчыны. Хотя эм нин, пожалуйста, вӧдитчӧй. Быд во, шуам, «Коми му» йӧзӧдӧ аслыспӧлӧс кад урчитан пас. Календарь. Ыджыд, да, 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 да. Гижӧма сэн «Коми му», зэв мича серпас. А водзӧ гижӧны, мыйкӧ, бур, мый кутісны кӧ тӧлысь нимъяссӧ кыкысь гижны, и комиӧн, и рочӧн. Да, и рочӧн, да, шуам. Но ми не, вот. А вот гаж нимъяссӧ, сэн жӧ быд тӧлысьын гажъяс эмӧсь. А, да, да, да. Вот видзӧдлӧй. Сэн ставсӧ гижӧны рочӧн. То есть мӧд боксянь кӧ уджыс тайӧ комиссиялӧн зэв ыджыд и зэв колана, а миян журналистъяс мыйлакӧ зэв оз вӧдитчыны, да? Оз вӧдитчыны. Или кежӧвтӧны тайӧс. То есть информационнӧй татшӧм бюллетеньясыс, небӧгторъясыс колӧны. Колӧны, сідз вед, колӧны. Мед хотя бы вӧдитчисны журналистъяс и пыртісны олӧмӧ и вӧдитчисны, да? Сійӧ уна нин во лэдзӧны тайӧ календарсӧ. Кад урчитансӧ. И быд пӧрйӧ ме нин шыӧдча, мыйла ті он вӧдитчӧй коми мыйкӧ нимъяссӧ. Вот ог и всё, и ставыс. И некутшӧм. И просто сідз, да? Да, сідз и водзӧ мунӧ. Хотя ставсӧ, шуам, нин вуджӧдӧма. А шуам, вот вывескаяс, да, вуджӧдам, госучреждение вывескаяс, тайӧ вӧчӧ термино-орфографическӧй комиссия. Ме, шуам, муна карті, но ме, коді ог пыр республикаса термино-орфографическӧй, но ме коми, да? Видзӧда, вывеска вылас гижӧма торкалӧма, да? Дзик ставыс торкалӧма, меям юрси заводитӧ, сідз шуны, вӧрны, да? Кытчӧ ме тайӧс, шуам, фотографируйті, кытчӧ ме тайӧс мӧдӧда, кодлы ме шыӧдча, кыдзи тайӧс позьӧ вежны. А керка вылын кӧ улича нимыс, да, и керка номерыс, то та бӧрся дӧзьӧритӧ управляющая компания. Позьӧ веськыда шыӧдчыны на дорӧ, медым найӧ колана ногӧн вуджӧдісны. Татшӧмыс тшӧкыда овлӧ, шуам, улица Катаева, ӧкмысӧд керка, да, рочӧн, комиӧдӧма сійӧс Катаева девять. Артмӧ, мыйсӧ улица Катаевой, бӧр рочӧн кӧ вуджӧда. Да. Вот, сійӧ, ну, вот татшӧм вот торкалӧмъясыс тшӧкыда пантасьлӧны. И та бӧрся видзӧдӧ управляющая компания. Колӧ шыӧдчыны на дорӧ. Но найӧ оз век реагируйтны веськыдасӧ, найӧ шеныштасны сідзи водзӧ, сы вӧсна мый быд вывеска вӧчӧм, тайӧ сьӧм, да? Да, да, да. И тайӧ ошибкаыс вермас лоны тшӧтш и абу сы вӧсна, мый кодкӧ эз колана ногӧн вуджӧд, а эмӧсь реклама вӧчан компанияяс, кодъяскӧн коми кыв тӧдысьыс абу, и сійӧ пукталӧ автоматӧн, да, и сійӧ сэн вермас и торксьыны. Ӧ шыпас кӧ пантасьлӧ, кӧнкӧ раскодировка лоас, ӧ пыдди пуктасны о, нӧшта мыйкӧ, кӧнкӧ символъяс кутшӧмкӧ, и артмӧ тшӧтш бара жӧ ошибка. Вот татшӧмыс тшӧкыда пантасьлӧ. Эм мӧд петан туй шыӧдчыны либӧ муниципалитетӧ, либӧ сикта администрация, кара администрация, либӧ национальная политика министерство. И на пыр позьӧ тайӧ уджсӧ тшӧтш вӧчны, медым вывескасӧ колана ногӧн комиӧдісны и вӧчӧдісны. А позьӧ оз термино-орфографическӧй комиссияас шыӧдчыны, эм абу кутшӧмкӧ, шуам, сайт либӧ лист бок ӧтуввезын, кытчӧ позис эськӧ, но, шуам, вот менам мамлы, шуам, вот меным оз кажитчы, кыдзи вуджӧдӧма сельсӧвет вылас вывескасӧ, да, и гижны, фотографиясӧ вӧчны, сэтчӧ пуктыны. Позьӧ оз вот тадзи вуджавны. Некод пыр кӧ. Контактын эм комиссиялӧн котыр, сійӧ абу ёна ыджыд, вот, неважӧн на заводитіс уджавны, позьӧ сэтчӧ шыӧдчыны и татшӧм вӧзйӧмъясӧн. Но ме висьтала, мый медшӧр уджыс сійӧ колӧ муниципалитеткӧд уджавны и управляющӧй компаниякӧд. Ме содтыда нӧшта, мый тайӧ комиссияыс миян абу канму учреждениелӧн юкӧн. Тайӧ кыдз шуасны, йӧзлӧн, кыдз шуасны, чукӧр, кодъяс уджалӧны ас кӧсйӧм серти. Ни ӧти, некутшӧм сьӧм, сьӧм нинӧм, просто сідзи вот. И кыдз шуасны, став шыбельсӧ, кыдз шуасны, комиссияыс, дерт, бергӧдны ли бурлань оз вед. Йӧзыс тайӧ гӧгӧрвоӧны, мый ми чукӧртчам сӧмын кутшӧмкӧ торъя могӧн. Зэв унаӧнӧс майшӧдлысь юалӧм ли мый ли. Меным некымын морт нин висьталісны. Ыджыд вузасянінъясын став вывескаыс, ӧні бур, мый вуджӧдӧма, да, йӧв, нянь и сідзи водзӧ. Но сэтӧн эмӧсь и татшӧм вуджӧдӧмъяс, шуам, пычкӧм ва. Тайӧ сок. Вот, и шуӧны, тадзи вуджӧдчӧ, тайӧн занимайтчӧ оз термино-орфографическӧй комиссияыс, и налӧн тайӧ шыбӧльыс. Тані комиссия оз уджав татшӧм ыджыд вузасянінъяскӧд. Ми весиг огӧ тӧдӧй, кыдзи позьӧ накӧд уджавны. Менам аслам вӧлі коркӧ опыт, да, и вот Коми войтыркӧд йитчӧм войтыр тшӧтш шыӧдчылісны. Ме кӧсйи аддзыны тайӧ лавкаяслысь электроннӧй адрессӧ, телефонъяс, ме весиг эг аддзы, код дорӧ шыӧдчыны позьӧ. Ме аддза тшӧтш сійӧ лавкаясысь гижӧдъяссӧ. Да, зэв уна сэні торкалӧмъяс. Вот. Код дорӧ официальнӧя гижны ме ог тӧд, адрессӧ сы вӧсна мый ог аддзы. Вот. Мыйлакӧ вот сэтшӧм ногӧн вӧчӧмаӧсь тайӧ ыджыд гипермаркетъясыс, да? Вот. И он тӧд, код дорӧ шыӧдчыны. Вузасьысь дорӧ матыстчан, шуӧны, гижӧй веськӧдлысь, веськӧдлысь шуӧ, гижӧй. Ну да, да, он Учредитель, вот. Весиг огӧ тӧдӧй, код дорӧ шыӧдчыны, а торкалӧмъясыс, дерт, унаӧсь. То есть тайӧ вообще термино-орфографическӧй комиссия дорӧ вообще некутшӧм, шуам, отношения абу. Шыӧдчас тайӧ вузасяніныс, да? Вот миян эм роч нимӧн татшӧм, миянлы комиӧдӧй, ми сійӧс вӧчам. Зэв уна тор на. Ми огӧ вермӧй на вылӧ регулируйтны став. Зэв уна тор на быттьӧкӧ колис передача саяс, да, ми эгӧ вермӧй воӧдчыны уна тор, интереснӧй тор дорӧ, зэв ыджыд аттьӧ тіянлы, мый волінныд миян тайӧ передача вылас, уна тор сёрнитімӧй, и коркӧ бара на колӧ паныдасьлыны. Но мед абу нин юбилей, а мед кӧть нин просто сідз. Вот. А талун ми сёрнитімӧй термино-орфографическӧй комиссиялӧн удж йылысь, и студияын вӧлісны Евгений Александрович Сыпанов да Рассыхаев Алексей Николаевич. Дзик быд бурсӧ. Став бурсӧ. Став бурсӧ.